ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱫᱟᱠᱟ ᱡᱚᱢ ᱨᱮ ᱩᱛᱟᱹᱨ᱾ ᱤᱭᱟᱹ ᱛᱷᱚᱨᱚ ᱞᱟᱜᱟ ᱠᱚᱣᱟ ᱞᱟ᱾ ᱪᱮᱫ? ᱫᱟᱠᱟ ᱡᱚᱢ ᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱩᱛᱩ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ? ᱟᱵᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱜᱮ ᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱱᱟᱭᱟ ᱥᱟᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱫᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱱᱟᱭᱟ ᱥᱟᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱟᱭ? ᱥᱟᱫᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱱᱟᱭᱟ ᱥᱟᱞ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱟᱫᱟ ᱥᱟᱫᱟ ᱡᱚᱛᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱡᱤᱞ ᱞᱮᱠᱟ ᱩᱛᱟᱹᱨ᱾ ᱦᱟᱱᱮ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱟᱞᱮ ᱩᱛᱩ᱾ ᱚᱱᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱥᱟᱫᱟ ᱱᱟᱭᱟ ᱥᱟᱞ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ ᱢᱟᱹᱭ, ᱱᱟᱣᱟ ᱥᱟᱞ ᱮ ᱵᱚᱱ? ᱵᱟᱝ, ᱢᱟᱨᱮ ᱥᱟᱞ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ᱾ ᱢᱟᱨᱮ ᱥᱟᱞ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱨᱦᱮ ᱨᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱱᱟᱣᱟ ᱥᱟᱞ ᱵᱚᱞᱚ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱤᱞ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱩᱛᱩᱭᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱩᱱ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱫᱚ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱢᱟᱨᱮ ᱥᱟᱞ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱫᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱟᱥᱴ ᱩᱭᱤᱠᱮᱱᱰ, 31 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ᱾ ᱟᱨ 1 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱠᱷᱟᱱ ᱡᱤᱞ᱾ ᱟᱭᱳᱣᱟᱜ ᱫᱟᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱹᱱᱤᱡ, ᱛᱷᱟᱹᱨᱤ ᱛᱟᱭ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱹᱱᱤᱡ ᱫᱚ᱾ ᱦᱟᱲᱟᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮ ᱢᱟᱹᱭ? ᱠᱮᱢᱛᱤ ᱞᱟᱜᱩᱪᱷᱤ? ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱢ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱡᱷᱟᱠᱟᱥ ᱜᱮ᱾ ᱡᱷᱟᱠᱟᱥ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱭᱴᱮᱢ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ, ᱫᱟᱹᱞ ᱪᱷᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱞᱩ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱪᱟᱥ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱩᱞᱟᱹ ᱦᱚᱸ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱷᱟᱸᱜᱽᱨᱟ, ᱵᱤᱢ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱠᱚᱵᱤ, ᱵᱟᱦᱟ ᱠᱚᱵᱤ, ᱵᱟᱦᱟ ᱠᱚᱵᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱝ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ? ᱦᱳᱭ, ᱵᱟᱦᱟ ᱠᱚᱵᱤ, ᱯᱚᱴᱚᱞ᱾ ᱵᱟᱦᱟ ᱠᱚᱵᱤ᱾ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ, ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ᱾ ᱵᱟᱦᱟ ᱠᱚᱵᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱯᱮᱸᱭᱟᱡᱽ ᱟᱲᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱠᱚᱥᱲᱟ ᱟᱲᱟᱜ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱛᱩᱲᱤ ᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱯᱟᱞᱚᱝ ᱟᱲᱟᱜ, ᱯᱟᱞᱚᱝ ᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱠᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱤᱢ ᱟᱨ ᱜᱷᱟᱸᱜᱽᱨᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱟᱦᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱮᱬᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱞᱟᱹᱣ ᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱧᱚᱜ ᱟᱵᱚᱱᱟ ᱠᱟᱹᱡ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱮ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱮᱬᱟ ᱜᱮ, ᱦᱟᱱᱮ ᱵᱚᱞ ᱞᱮᱠᱟ, ᱵᱚᱞ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱟᱨᱚ ᱥᱮᱬᱟ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱳᱡᱚᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? 8-10 ᱠᱤᱞᱳ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱰᱷᱮᱨ, ᱦᱮᱸ? 15 ᱠᱤᱞᱳ ᱜᱟᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱥᱮᱬᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱤᱜᱽ ᱵᱟᱡᱟᱨ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱞᱟ ᱵᱚᱞᱚ ᱞᱮᱱ ᱜᱮᱵᱚᱱ᱾ लड़की का कुछ अच्छा नहीं है। ᱦᱮ᱾ ᱧᱮᱞᱟᱵᱚᱱ ᱱᱚᱰᱮ 350᱾ 100 रुपया, मतलब 50 रुपया। ᱤᱭᱟᱹ ᱪᱚᱯᱯᱚᱞ᱾ ᱨᱟᱡᱚᱥᱛᱷᱟᱱ ᱟᱪᱟᱨ᱾ ᱠᱮᱛᱮ? 300᱾ अच्छा है। 350। पैसा दे इनका, मेरे पास होता तो मैं कर लेता। ᱡᱚᱛᱟ᱾ ᱫᱚᱛᱚ, ᱫᱚᱛᱚ᱾ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚᱛᱚ ᱠᱚ᱾ ᱪᱮᱫ? ᱪᱮᱫ? ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱪᱮᱫ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ? ᱚᱠᱚᱨ? ᱫᱮᱞᱟ, ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱥᱮᱱ ᱧᱚᱜᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱫᱮᱞᱟ᱾ ᱟᱭᱳ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱱᱟᱜ ᱠᱤᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱤᱡᱩ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱛᱤᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱵᱤᱡᱩ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱫᱚ 6ᱴᱟ᱾ 6ᱴᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱪᱮᱫ? ᱛᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱟᱢᱱᱟ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱱ ᱚᱠᱚᱨ ᱱᱟᱭᱴᱤ? ᱱᱟᱭᱴᱤ ᱤᱫᱤ ᱨᱟᱭᱨᱚᱝᱯᱩᱨ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱦᱟᱹᱛᱤ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱦᱟᱹᱛᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱱᱟᱭᱴᱤ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱠᱚ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ? 200᱾ 200 ᱴᱟᱠᱟ᱾ 220᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱷᱤᱠᱥ ᱨᱮᱴ ᱜᱮ᱾ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣ ᱨᱮᱜᱮ᱾ ᱜᱩᱨᱤᱡ᱾ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱥᱮ ᱧᱮᱞ ᱥᱩᱢᱩᱝ ᱜᱮ? ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱫᱚ ᱥᱩᱢᱩᱝ ᱜᱮ, ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟ ᱧᱚᱜ ᱟᱹᱧ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ᱾ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱟᱯᱚᱞ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ? ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱹᱱᱤᱡ᱾ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱢᱮ᱾ ᱚᱠᱟᱨᱮᱧ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜᱼᱟ? ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱫᱚ? ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ᱾ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱦᱚᱸ᱾ ᱧᱮᱞ ᱢᱮᱥᱮ, ᱡᱩᱛᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱡᱩᱛ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱢᱤᱱᱟ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱢᱤᱱᱟ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱧᱚᱜ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱢᱟ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱤᱫᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱤᱫᱤᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱟᱹᱭᱩᱵᱚᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱰᱷᱮᱨ ᱨᱟᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱨᱮᱜᱮ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱪᱮ᱾ ᱟᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱪᱟᱹᱵᱷᱤ ᱞᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱛᱚᱨᱟ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱵᱟᱵᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱤ ᱠᱟᱹᱭᱫᱟᱹ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱵᱟᱵᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱮ ᱠᱟᱹᱭᱫᱟᱹ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱤᱫᱤ ᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱵᱚ ᱟᱬᱜᱟ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱟᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟᱭ, ᱟᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱢᱟᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱱᱚᱛᱮ, ᱟᱫᱚ ᱪᱟᱹᱵᱷᱤ ᱠᱚᱞᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱛᱚᱨᱟ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱵᱚᱱ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱫ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮᱫᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱᱮ ᱨᱮᱰᱤ ᱤᱫᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱟᱝ ᱫᱚ ᱟᱭᱳ, ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱟᱨ ᱵᱤᱴᱤ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱵᱚᱥ ᱛᱮᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ? ᱰᱚᱵᱚᱜ ᱧᱚᱜᱮᱜᱼᱟ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱥᱟᱞᱟᱜ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ? ᱦᱮᱸ? ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ, ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ, ᱚᱰᱚᱠ ᱞᱮᱱ ᱜᱮᱵᱚᱱ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱢᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱢᱚᱡᱟ? ᱟᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱚᱨᱮ, ᱢᱚᱡᱟ ᱠᱚᱞᱮ ᱦᱤᱲᱤᱧᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱜᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱤᱨᱤᱧ᱾ ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱚᱰᱚᱠ ᱤᱫᱤ ᱞᱮᱱ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ᱾ ᱪᱮ ᱢᱟᱹᱭ, ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ? ᱚᱱᱟ ᱫᱚ, ᱚᱱᱟ ᱯᱮᱱᱴ ᱫᱚ? ᱴᱩᱯᱤ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱢᱮ, ᱴᱩᱯᱤ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱢᱮ, ᱴᱩᱯᱤ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱪᱤᱠᱟ ᱵᱟᱭ ᱪᱮ ᱢᱚᱪᱟ? ᱚᱱᱮ, ᱫᱟᱲᱮ ᱦᱚᱸᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱤᱫᱤ ᱜᱚᱫ ᱮᱱᱟ ᱪᱮ? ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱟᱹᱭᱩᱵᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱵᱟᱭ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱩᱲᱩ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟᱫᱟ ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱜ ᱫᱚᱞᱤᱧ ᱦᱟᱹᱨ ᱦᱚᱴᱚ ᱞᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟᱫᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ ᱯᱟᱞᱮᱫ ᱟᱬᱜᱟᱛ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱟᱫᱚ ᱦᱮᱡ ᱦᱮᱡ ᱛᱮᱜᱮ ᱞᱮᱴ ᱜᱚᱫ ᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱟᱹᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱚᱫᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱤᱥᱤᱨ ᱧᱩᱨᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ᱾ ᱟᱨ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱫᱚᱞᱮ ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟᱫᱟ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱜᱮ, ᱠᱟᱠᱟ ᱛᱟᱠᱚ ᱴᱷᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱠᱚᱭ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟ᱾ ᱧᱮᱞᱮᱫᱼᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱚᱱ ᱦᱟᱯᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱚᱠᱚᱭ ᱟᱹᱜᱩᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱟᱭᱳ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱤᱧ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱤᱱᱟ ᱟᱹᱜᱩ ᱛᱚᱨᱟᱭ ᱠᱷᱟᱱ ᱠᱤᱱ᱾ ᱵᱟᱪᱮ? ᱦᱩᱸ᱾ ᱞᱚᱦᱚᱫ ᱞᱮᱱᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱭ ᱞᱚᱦᱚᱫ ᱞᱮᱱᱟ? ᱥᱤᱥᱤᱨ ᱨᱮ᱾ ᱜᱟᱯᱟ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱛᱟᱥᱮ ᱯᱟᱲᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱫᱷᱟᱣ ᱛᱟᱥᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱪᱮ? ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱦᱟᱹᱨ ᱞᱮᱜᱮ ᱛᱚᱵᱮ, ᱟᱨ ᱱᱟᱜ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱥᱤᱥᱤᱨᱚᱜᱼᱟ ᱜᱚᱴᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮᱞᱤᱧ ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟᱫᱟ ᱦᱩᱲᱩ ᱠᱷᱟᱱ, ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ ᱞᱩᱜᱽᱲᱤ ᱠᱚ᱾ ᱵᱟᱥᱠᱮ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱩᱛᱩ᱾ ᱫᱟᱹᱞ ᱪᱟᱹᱴᱱᱤ᱾ ᱵᱤᱞᱟᱹᱛᱤ ᱪᱟᱹᱴᱱᱤ᱾ ᱰᱤᱯᱪᱤ᱾ ᱵᱷᱟᱸᱰᱟᱱ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱵᱤᱴᱤ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱩᱛᱟᱹᱨᱮᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱩᱱᱤ ᱯᱷᱳᱱ ᱟᱛᱟᱭ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ᱾ ᱟᱹᱜᱩ ᱛᱚᱨᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱠᱤᱱ ᱟᱭᱳ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱯᱷᱳᱱ, ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟᱫᱟ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱚ ᱨᱟᱭᱨᱚᱝᱯᱩᱨ ᱨᱮ᱾ ᱦᱮᱸᱪᱮ ᱢᱟᱹᱭ? ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱫᱟ ᱵᱚᱱ, ᱦᱮᱸᱪᱮ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱢ ᱵᱟᱢ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱞᱮᱜᱼᱟ? ᱩᱦᱩᱸ᱾ ᱩᱱᱤ ᱨᱤᱞᱥ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱞᱚᱜ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱟᱯᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱞᱮᱥᱟᱲᱮᱢ᱾ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱯᱟᱢᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱷᱤᱲ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱫᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱜᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱱᱟᱭᱟ ᱥᱟᱞ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱟᱣ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱞᱚᱜ ᱫᱚ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱯᱟᱥᱴᱟ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱧᱤᱫᱟᱹ, ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚᱜᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱯᱟᱥᱴᱟ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ Happy New Year, bye bye᱾